Thonge Mishmi Tike News, pwede ke Mishmi Tike News. Tongin tarik 8 mekrang lai lau hing kiyin tar moklin. To Tiki Mishmi News helam ka lai kong song tang khai da ho langa kacap ka giat sining bat mai. Ra tongin tarik 8 mekrang lai an International no nai khap na yut Women's Day na dum dok me sa sa ngin da. Ra Women's Day an sau samla wati ta sining ngin sining. 1922 wai Vladimir Lenin Russia hai, Russian Revolution saman 1917 rat. Wada kumesa watai pat la sau kawan depi an ngin di 1922 at mal leka Women's Day ta tanda ngi hu kan da leka tan tau. Wada to tonglam ke India ra ne hatai tenne ten byong to tonglam ne tennam to Narendra Modi ban jawan Gujarat hai chok man ka Lakhpati Didi da women kme ha chok kme na chok da wan chan nang meeting setting ka ka wanda tongin ngin Narendra Modi Indian Prime Minister wan security nam ta wan ne kme sa ka wat na awe sa ka molang mata wanda wi ka nyan nun chan nai. Wala tonglam 2025 Women's Day an wan Accelerate Action da mang piu man. Ara women's dam hit lawan mapran de kam man dat nakat hit da wan angkut wan lat man hamang. Wanda tiju lek ne Women's Day wan hatai katai tong ka kin kaman glak hit ne anjau hai ne tiju le ne hamang. Wada win sau tong ka wan mai uka jai uka kata uka mike uka ya lung mo lung in ti jai ti. To lai kong song an ke Indian Defence halam. Ra Indian nak Russia hala private company kamo nak defence sign kat la 248 million US dollar pai kung. Ra an wan Russia private company waja wan T-72 tank kang 1000 horsepower engine man supply mane pimang da. Ra an engine man than da ra Indian tank man 72 tank waja wan patai kandang ka usau samang da tak thau man. To lai kong song an Itanagar halam ka lai kong song. Ra Itanagar le AAPSU ka Inter Tribe Festival 2025 ka organize ka upo. Ra an theme man Threads of Unity Embracing Diversity da pi thau man. Alak hul tang mung thau man Arunachal Chief Minister Pema Khandu katang man rat dom. Corruption an ta kato te pi ta phai ta samai te pi wan. Sen sojan sel atrau le wanda SIT pam le. Ra an corruption an officials chan government office hai chan wanda ministry hai chan saman mai. To wan student election an sani wan tai katai corruption wan saman election rat pai chu kran bai tok kran mai an wan tang mutu ra an ni ning sau ka mun da kat sau ka tak to da samai ma tak takat da katang mara school sasan university sasan di college sasan katang mara ka thau ka. To lai kong song an Lohit district Tezu le laka ra Tezu le tiki Union Minister Railway ra Jal Shakti hi chok man V. Somanna ho ka ra vi central le ka central sponsor kan tau phan pim tau an sandam hi kam sau samna thong da ho ka. Ra le Lohit district le DC kala meeting darat DC kala Kesang Ngurup Damo ka katang phun ra ho man hi man ra lek ka Eastern Arunachal hi MP chap man Tapir Gao ne sok se ka ra wan lek dom Tapir Gao ne kin state ra wan phan sau mo maka central leo tin dang kandang thong khamang phan wan glat hi kang scheme an san hi kang da dom. Yau ne kata ka phan yau ho pi ne da ka mata sam da. Re to an nan Ganga ti dam hi to lai kong song an da khai. Ganga ti an ja an wan Bangladesh na India na yut. Ke India lam ka tai lom ka Bangladesh lo tot lom hamang ra an ati dam hi wan. Wang so ata meeting kat ko ne treaty tum tawa kaman. Ra an wan 2026 ra to pak we pra ko ne katang ko ne lai wan phai venda wa hi to ta renew na kat da cha. Rasen kat soro renew kat nam to wan meeting wan to Kolkata lak samda. Ra Bangladesh hai lang kla 11 ho ka cho wan Kolkata lak meeting na kat da. Ra an to le ka an ati wa chau a ta pra ko ti plak bandat sap bandat san dam poi meeting kat ne ka tak tak ko ta krik ko samun hamang ko ti tem da mai hamang. To lai kong song an Hamas na Israel na hera la ne hamang ra January 2005 wai ka ceasefire kat ko mo mahawan tangat hera bon amo ra an ja lak phare ka thai Egypt man ka man hamang ra an to ta tang kro ka tang kro ta an Cairo dan ta Egypt capital ka tang kro hamang ra an January wai ceasefire ak sut ka thai la hera san ko lai kong ma phan man da than da dom ma hi to an wan tambul na ceasefire wan da Egypt wan dom ra hera Hamas ne ko man Israel ne ko man lai an to man ra to tang tang na ka mang da ra chau bo ta pe ta sat ko hira ka ko de jibat ma phai yo sat lai de. Ra to lai kong song an chau mo la ka phai mo yong na ram thot ra put na ye la na na Tiki Mishmi News subscribe mo ka te ra ti ha ka sineng chau mo ta ka ne ka to ka lai kong song an phai mo yong hamang.